Pasafa ko Laceles to, 一年还是两年 a, ya pipasafa ko Laceles. Kami kihatiya to, mayoyang to ko ina itiya. Aka ho, makadodo kamo to wakawak no kaka saan to, o mafaloco' kira. Maihang to kapot a mikihatiya itiya. Midodo ko kaka, mipolod masa ko iraay ci kaka Cingwan to i Sakamiyaw hiwa. Mikihatiya kako ciranan a miolot a i Laceles. Matira ko no mako a pisangka to sa. Matini han sa'osa'osien ni. Lowan han ko nipikacafla matayal tara i koway ato i kitay ano han ni. 应该有35年了，是啦。 是啦。 Hay. Kati mahan kiya no mapotah matini caho pahaliwas kako to sera. Hay ri, itiya misangka to kako i, misangka to kaka cira i pahaliwas. Itiya misangka, matihang to no hanghang. Ya i 'ayaway a moli a 'orip ri, hamiyo waselo. Makayat ho no sera no 参加, 务必一定要去. Kita. Nawhani tayra han a mitengil, matapal to no kaka, kiso wawa nira, wawa nira. 因为以前的年轻人在部落相当特别多，我们那个时代，我们的班级有三班，将近有150位以上到180。 甲乙丙三，一班50位，一定要跟我们一样。No kaka ri甲乙丙丁，我们的上上一届， 四班啊。 对，所有的年轻人没有地方可以去外面，问这条路没有灯，也没有柏油路。 那时候，以茫茫一国中还没有柏油路，我们的路。可是呢，都是木材、木头，mataling i loma'。你没有去参加，他就用那个木材进来。 我们一定要去哦。你今天晚上有报到，第二天没有，没有木材了。老人家就骂，他就讲说，懒惰，就是这样，一定要去。 哪一个没有去？每一家，所有年轻人知道你在家里，一定要去。Ma'araw, ini araw. Hay, 'ayaw a matira ko pisangka itiya. Itiya misangka sangra'ay, 连母语都不会讲，我连一句话都不会，我只有听长辈 i 'ayaw a imi. 以前跟现在的时代完全不同，在部落的那个服从，在外面听不到。三个阶层、四个阶层，乃是四个。Sakakaay, 那时候我来这个 sakakaay, sama sa ira ko pakongko. Pakongko san, 时间到，回去。另外一个阶层，pakongko。 没有回家。一天。O tayal i 将近两个礼拜。 Misakopang 不是领长，只有村长主办单位 'ayaw。主办单位 mama no kapah，主办单位 'ayaw。Misakopangay, misafel o kapah. O kapah san, soyo tayra mililaway ko finawlan. Hiya, mahaen to ni 'ayaway i picodadan, sangra'ay ko misangka. Itiya sato ri, o tolo ko Laceles ri, o maan ko pasifana'ay, fafakien. Fafakien 就是我们刚刚 Lakowa. O Lakowa. 就那边。 O mikeriday. Awaay to ko tayal misowal, matakot. Kati, wawa nima, 第一次讲话的时候，要 wawa nira han 讲三句。 Ci Kiyong Karo, Karo han ci mama so, 他就讲，从那边学习。 就开始会听的，以后你都在你的记忆都在存在了，不会忘记。Mahaenay a, itiya sato i, min han ako pakongko no mako. Sa i, sanay. Matira. 那一年, pasafa to kira ko Lakowa. O, tayra to i Lakowa, pasafa. Hay, pasafa to, to Lakowa. 可能我没有在。 Hay. O. 第二年我回来。哦。Tawma kako ri, awaay to ko kaka ako yo. Malahitay. Malahitay to. Malahitay to. Malahitay kami. Min. O. Malahitay to, min. Ira ko sowal no mama ako. No i 'ayaway, i petepet, iya, i petepet to kapah i pilian, malainay. Malainay sa, 没有全部打屁股，没有，他只有，你不是说上来你一定要讲哦。Kiso, itini i lalan, paka'araw to faki, caay ka pilicay, piro kaka kako. Hay kaka, caay ka saan kiyo kiso. Niya na safetfet no mako, ano maan kirana intern miso takowanan sa, panah sa micingaw kono 'ayaw, yang 会讲母语。 Ya, teteaw ko, o sakafana' no miso to kaka. Miteka kako misangka ri, o raraya'ay ko cokor. Hay. Awaay to kiya 'ayaway, tosa, sapipapelo ri, karaya'ay, moyoay. Han sa i, cempang, sapala. An, sa. Miteka kako misangka, ira sapalo kira. Hay. Vur, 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 sa ni. Sapalo. 哎，哎呦，没有，爸爸妈妈，我受伤了，没有，那时候被打的才是一个勇士。我呀，被肯定。 Ka'aloman kira. Miteka pasafa ko lafak itiya i, miteka misowal i 将近有60位。 哇，60位。 第二年一样， 60位。 60位都回 loma'，有回来就是100多位嘛，一个阶层，lafak 那时候。Mahaen, 每次的 misowal, 我一直听。 Mi'ayaway a moli, kako mikomi to pipakongko, 我是文正。然后还有 kaka Takola Ceres, Fafakin ko, Naway. O, waya, kala. 他又是 latomay ci Song Cen ri. O. Kakaholong. Kakaholong Cen ri. No lakowa, lakowa. Cira, pakongko. Mano, caay ko kongko. Kamo, o kapah. Teloc no niyaro', no kamo. Yan 'ayaway i, kami han to maan, no fafaw a 'orip, mikatengil no mako to no 'ayaway, o teloc no niyaro' i, todong no sanga'. Saan kira, o hiya. Caay ka o latek, ha, 什么叫做 ilisin, hahay, hahay, sako anini. 我们是祭拜祖先，敬老尊贤，saan itiraw i saksakay. Misa'icelan no kapah, ira sapacomah. 那个 mipahko, 你看老人家还可以去山上吗？去那边很有意义。Pakaenen ta patahekal, kan saca, i 'ayaw kami, masakapah ho. Na hatini, san haw? San, ha? Nai kamo kapah, aka palasawad i, ko matiniay yo i, i ta. Ya, pita'ong to mato'asay. San ko, ya. 为什么我们去那边祭拜？No anini 时代一直改变了。没有什么农作物都给他，只有一种了，没有 hafay，也没有什么。 Ni 'ayaway, awaay ko titi. Ran o tipos, o panay, matira ko, o tali to kira. O sata'ong to mato'asay. Na ira to han makira na saksakay, 没有。I 'ayaw a moli to niyaro'. Ira to hiway ni caay kalasawad ko sata'ong a han ako. Hento, ira kira na 丰收节, nari ko herek no pitipos, pitipos a mita'ong. Ta masadak kina na lipahak no niyaro'. Efac sa kiya sowal ako, micofay haca. I honi, teloc no niyaro', todong no sanga'. I 'ayaw 东西南北, ira ko pihalian, takoban, kakosong, 都有的角落。 Awaay ko tingki kira, nawhani ri, ahay, sa ri, makayat ko kolong. 所有的牛 被牵走。 外围有, tira o sakatara taporo. Ira sa ira ko pala, 一小块一小块, no pakolongan no finawlan. No finawlan. O kolong no finawlan ri, caay ka i loma'. Caay ka i loma'. Pakolongan. Ira ko i loma'ay. I papotal. Takoban, papotal. No niyaro'. Sa ira ko 一小块一小块 sa ko pala kami, no pakolongan 'ayaw, no finawlan. 以前 mikoliniw 是特别多了，mikoliniway 不是部落的人，外围的，mahaen ko mikoliniway, i 'ayaw sa ira ko todong no sanga' ko amo sa, sowal sa to 宋文正. 以前 'ayaway a 'orip ri, nawhani ri, todong no sanga', militafad ho kira. Kiw pi'ada'ada o namatini ko polo, to se o kilakilangan, 'aw'awlan, kina polo, sanay no mako ri. Ira kina katengil no mako. 每次 pakongko a, sa kako. 从 kaka, faki, mama, lakowa', mama kira, pakongko. Paherek niyam sato. Pakongko. 一方面, kira ko ta, fafaki ko ta, pang kira, mikayatay tara lotok. Nipahko, 所有的工作都在他们手上执行。 Katanasa i kaka niyam, katanasa i kitanan. 因为 Lafowak 阶层最久。Malasasafay. 嘿。Pina miheca. 好几年捡垃圾，在太巴塱国小。 以前那个太巴塱国小是富田国小。 应该讲是不是北部国小。 北部国小，政治， 政治的那个文化进来的时候才那么长。 没有，不是，也是部 落。Caka kamo to kaka ko mafana'ay to mahaen, no manaya to pipasafan no mita o Lafowak, o maan kira pinang no kakakaka no mita a mihaen, mitena'. Mitengil kami kira. Mitena' kita na aka pasafan. Ira na kaka. Mitengil ko Lafowak. I cowa, i cowa ko tangal. Maka ko pitengil. Nawhani ri, 前面 miteka pasafan, a, man, 一到后面 miteka pasafan ari. Ta'ak ko tayal, 因为景气好了。哦，那一年。对啊。嘿，那几年。那几年是景气好，就。I papotal ko tayal. Sanay no mako, no mako kafana'an ri, masa cikaka cikakti. 阶层里面那么多人，明明听到长辈在讲什么，kita, itira kako milinsiw ta. 每次我在阶层面对的时候，我讲话很顺，我不会吞吞吐吐，我讲母语，虽然，然后我讲硬就是硬， 为了团结。玩笑的时候又改变一个形象。Kako itiya mahaen a Moli to, 我也是吸收 ika itini i makakaan. 每次 ini ko safa ni holo, 我敢讲，我敢面对，因为我吸收的 i kaka 太多了。O safetfet no kaka 太多了，kaka 呢，好长期来。 所以 awaay katalawan ako i 'a'ayaw 阶层 mita, mipaini. 因为阶层里面我什么工作都做过了。你有吗？你有台北回来从来都不知道程序，他们敢讲？不可能。有的人我会讲母语，san, nengneng ako i ma'owaay. Tano mapamapa san, 还都不知道程序，都不知道部落的文化 macowa, 还不知道 mipahko，从来没有 misowal，你没有资格面对年轻人。Paini ko matira han ako a Moli itira kako no 吸收 to 教育 no 部落。 每一次 itini ho kita misowal 的，你看我们下面三个阶层， 反正你说在那边有四个阶层，多了一个就毕业了。这个十几年你教育，对了，把一年，对了，不是说上来，诶，马上就这样就不行了。 我们的啊，上山，很少感觉，马里都，所以你说，哎呀，何况是他们没有参与，没有，等于都功过那么多少，都算了，大家他们吸收的太少。 Sa matira sa kaso. 孙明 权。孙明权，'aloman to, mireng miso'ayaw, 不是那么简单。他讲完，诶，我等一下能讲什么？都已准备好了。 他讲的我就不讲了。Mahaen, mihidateng, 我们坐下，你说，如果我先讲，他已经 mihidateng 的，等一下他一直这样讲，我等一下又要另外再讲别的。 Roma 不算了。Mahaen kako, itini i, ya, 不能再重复，ya na, 不算了，这个是不，爸爸，mahaen a, 牧师啊。Salikotay, 每次讲到这一句算了。 Aka palasawa to, aka, coma tinay sapipahko. Ano palasawa ko, 没有意义的。Niyan cacay kira. Niyan cacay aca. Sowal sa kita, i matini, kita palako, 最大的错误，itini i sowal to mako pitengil. Nawhani, 我的 sowal yo. Macowa, ira pakongkoay. 没有。I 'ayaw ira, 三个阶层 pakongkoay. Kaka, kaka 是带动。Kihlak wa. Ira, 'ayaw. Kihlawic, ira ko taraan pakongko to no 'ayaway. Caira, ano ira ho ko lawic, mafana'ay, matirtir to, ko latomay, ko tarangay, kati, ya, ato lakowa, cima mafana'ay pafelo, sa, taraan pakongko to no 'ayaway. Sa caay pakaala, caay to pakaala ko ma'iwawa no anini to kongko no 'ayaway, 很有意义。Ano mafana'ay micinglaw, pafelo, miso'ayaw. Miso'ayaw. Tengil, san, macombang ko pipaini, to matiniay. Niyan to, miliyas to kami, kita misalapakay, lapakay. 没有机会 kita, mateng to, 我觉得，包括说，当然了，包括说， Caira to, ano ma. Ano caira to, hay, pakongkoay. Hay, o wi, caira ko pakongkoay, iro matira. Laceles, mahaca ko kalafi, 'aloman ko tanektekay no Laceles kira. Hay. Tiniay ka, sowal ko iway, mafana'ay cinawi, ka ceni, ceni, hay, na caay pakatengil a 'ayaw, kono a 'ayaw a 'orip, hay, saan pakongko to kapah. 一直在变，一直在变 to ko 时代 matini ri. Caay pakatengil cangra ri. Awaay to. Hay. 可是呢，ira na sa sakakaay nai ri misalatiwlay cima masalalanay to. O saan to mitengil to pisowal naira mahaen. Tatengil sa ho ano masowal. O caay kini hanen ko matiraay, han no mita kira no matiraay ri. 而且以前的妈妈 no niyaro' 一样，火锅头。到时候没有。然后呢，还有个吧，hatira to. 每次 patomos to kapah mipahko, 我都有在。有时候我们回来，我都有。Ako mitengil, ako to painiay miso'ayaw. Ira to cacay, matiniay patomos tatih to pakongko. Nga'onini sato cacay ko piciyaw i. Ano cima ko tatangalan nira a mipahko. Nga'onini sa, itira i, ya, 一定要有头，tolon to sa ira. Cima, ano cima ko matokan. Hay. Hay, ano cima ko tatangalan, o latiw ri, so ma'awaay ko koci. Hay. Hay. Ito, ce, mitka pasafa, tengil, nengneng han ako ri ma'awaay, matahidang han nira. Hay. Tolon ri. 从以前，awaay ko macekisay, ano macekis, cidokaay, ano macekisay, tatih somowal to, macadokaay, macekisay no kapah, taran pahko, masimaw no Malataw kira, no mita niyaro', mitapal, mipahko, o hatiraay ka 'aloman. Mi'ayaw. Sanay ma, ira, Moli, safafat saan kina pipaini mako to niyan ho. Caay to ka emin, caay to ka salalan. Ira na hiya ri, ira na 15天 no tayal i 'ayaw, mi'aol. Na ira to ko hiwang, miyo. Awaay. Mi, telefo. Awaay. O Lidong haw? Hay, o teloc kira. Awaay. Rong pateto. I to'eman ho iyo. Na caay pataloma'en misowal ho. Hatira ka 'aloman kira, 两个阶层 no. Awaay to ko kalafi, 两个阶层。3点整，叫你回去穿雨鞋，10分钟好，没有了，你打多，满哪里你动不出来。 那太巴塱国小集合呢，你还要，然后打，冲流。 Iwanay kira mitilofoay. O sapimaan, o lidong. Sapasaksak to 早上 o 休息前. A, sapasaksak. O malolidong haw. Hay, awaay ho hiwang itiya. Awaay ho, o 'aol. Namo haw yo 电视 o. O, tolic. Tolic. Sokap hapi 'aol yo. O, hay. Itiya, to'eman ho. Sasang, 所以, ay tira mi'aol. Sato yo. Hay. Ko kaka, 两个阶层, kaka Laceles 跟 Lafoa. Ay tira mi'aol, 喂, 先跑. Tira mi'aol saan i, saan. Cowa miala to kasoy. Milikat yo. Malikat yo. Lalima itira saan haw, ayaw to kamo. Mapay to. O, o kaka kira, kaka kira taos. O safa. O safa ko tananay. Itira sa ko kaka kira. Sowal sa ko saan ato kakaholol. Oni asa, ala to loma' ko sapalikat. Ko roma ho, itira. 以前的木材, awaay ko ira matontonay. Ira macorong kira. Ano hato ko ipa. Roya. Hay karaan. Tatala to kaka. Palolongay matira. Ay, itira tangasa. Malikat to no lalima. Mafokak to ko sasafaay. Raka sa ko kaka. 以前没有车子了，还要给你发展呀。 都是用跑步。那很大，本来那个 ya ito to'eman tangasa sato, na ini sato, ya ini sato mitolon. Tangasa i pala. Kaka, kami sato ri, kami, aw, kami. Kita, o cingaw, o cingawan. Kita kapah, kamo safa ako ni, sampor polo, kasa, mas kasa. Ako, laha sa na iyo. Pakalomang kami kira. 啦，不管硬软，只要有两根。两根，哎，为什么一定要两只 'aol？ 你要自己，ira to ko kaka, misatolic. 哎，ngala ngala，没有锯子哦。 好玩的呢。 玩的呢。为什么拿两根出来？叫你练习绑。 哦。 那个 tolic，马赛跟 tolic 是不一样的绑法。Liwet ho i, kono tiya no tolic. Tolic. Hay. Ta, pasikat hato ri han han i. 顺着嘛, yo 另外一只, mahaen, 两根. Mahaen itira i, ano itira o taporo. Taporo. Saan, mafokak kira. Itini to i, i hamang saan, mafokak. Ka. Saan, mahaen i. Ni ayaw i, awaay ko paliding, ano mipahko saan. Cima ko sangra'ay, papickosen haca. Papickosen. Ay, mahaen kira, no ayaw, o maan kira tilfo saan. Ina ira kilalay, a talod. A talod. Itira. Tilfo. O, hatinitini mi'orong i, ayo kini niyosen mi'orong. Mi'orong. Hay, sapahaen, 休息区, itiya i 'ayawan, ato sapasaksak, misakofang to 'olo. Ay, 'olo mihaen. Pasaksak to no, itiya no finawlan, saan matira to no, itiya o kasoy. Ay, niyo. O lalida. Lalida, o asimaan to, yo, ciya mata. 没有干，照样起火了。Ya, ini i 'ayaw, matira ko demak itiya. Selit sa kini ko, 我以前还年轻的时候，这个年轻人还早，没有睡觉。 我30多岁，40几岁，50岁，时间过得很快。我以前没有想到，没有想到一年， 50岁。 一年过得很快。50 岁， 1分50的时候有没有？ 55多。 哇，很快。你看，一下子56了，一下子57了，最大的阶层要58。 的，老夫啊。 58。 有小三方啊，58。 那还有小三方，老夫啊，也要迈入60岁了，对吧？几年次来说， 我觉得55，差4年了。 54，大家说53，哇，56个月，哇，57啊，这个月，那58，今年，sana ya matira，在改变，那么，一百年，然后，有机会，我想到的时候， 早聊，能俺们说都俺们说跟你开心啊，那我还没。Saki, ya, namo misanga' kina na coda safaca. Ay kina ko matini. Ora longoc namo caay ka. Ko namo na ipainom no mako ri. Idateng, ano kami namo. Hay, sanay mako. Taracowa na loma' kami kira. Saki loma' kita kira. Tayni tahidangen kami. Hay. Loma' cowacowaay. Sanay, ano ira ko 'opo tini, 我知道 tahidang kami, 万一你们要听，神是谁，就像上一次我一来，用 Cikawasay，我们也要听啊，他讲的对不对？Caka saan kami, sanay tahidangen kami, nengneng han ako, ini kako awaay kinian kira. Katahidang ko na caay kataynian kako. Apay saan ta sakira ha, 'aloman kita kami. Ini, saan mitengil kami. Hay, ano, matiraay sanay, tahidangen kami, ano cima ko pakongkoay. Hay. Mira, 以后我们要在这里有聚集的时候，要通知他们。 对，我们既然来了，我 我们也要学习。 我们万一说我们的长辈要 pakongko，我们也要听他们的那个啊，kongko。 广播车了。 什么？ 贴在那个房间卖。 O mahaen ko sa'opo, matiraay to kira pisafaloco'an niyam, matini, 'ayaw a, ira ko soraratan, kasa'opoan no mita o kapah ato fa'inayan. Itira a papaini ko kapah ato fa'inayan, ta matirod to ko fana' no tangasa ino, mafao tangasa i laleng. Matini sapotal a misafaloco' sa kira, tira o 即时观赏 misanga' to soraratan sa. 听说 ano, 有些 ano, 明年 na kira mi发表 sa no, mato no ri'ay kira patira na. Ato aka kira sa kako ino. Namin to sa ratan sa ini. Sata'akay a moliyaw. Itini i 部落，在部落里面的年轻人是最重要。Hay, hay. Ano ko haw. Di, tayni kako minengneng. Nengneng han ako, 只有 ladiw ko iraay. 那几个 caay ka o tanektekay no ladiw, matahidangay namo. Miala to kapah no, to matiraay, kapah o, a, askesang, no 各阶层。我希望说每一次的聚会可以，sowal kami, 我可以带动年轻人，还可以啦。Patayni, ta mitengil to 意见, paca'ay kinian. Hay. Ya mako, kaka, sanay. I matini, caka sanay. 有机会的时候，我们就这样。一方面，他们来这个聚会所里，他那算是最好。 Hay, 非常不容易。Sanay, i kami ka kita, matini, mako, matini, na, to no 'ayaway. Ano caay pihan kita i, malesat ko no 'ayaway, awaay ko mitengilay. Matiniay ci Piday i, mitengil ci papa nako, 是他自己的利益去做论文。Ci Piday kira, 不是古代哦。 Piday. Piday，拜托。哎，不是他一个人，好几个，从哪里来的大学生？你等于我爸爸很会讲故事，你等于一直听故事，很厉害呀。 这个来就说到了，以前没有录音机，那就讲了，那很多嘛，一点啊，这样的，那也搞过啥的。 Nimaanay, mapoli mapiyo ngangan, sa matayal to, caay kako pitengil kira. Ano mitengilay kita i, matahecang no ita ngan, caay ka, ya ko, ira ko kafana'an ako, kongko to, no kira, caay ka o misakipolo kira. Ahan ako a Moli ciraan, mihaen kamo, tina ma'iwawa, na caay ka 'aloman, ina cila, sapoday, mafisote ko pihan namo anayen kami, ko, ya ko minengnengay ko 三叔，部落里面不是你一个在做计划哦。吴怡贞本来也要听，乱七八糟的，一下又没给救的，一下又要听什么，哎，没有，马上都没给救， 这边 matayal 一了了之，没有成果。没有成果，我一下过了应该，CD 多多少少给他们嘛，也没有。San, cekal sa no mita, itiya no Pota, kira hay. Polo Tasi hay. Hay. No Polo Tasi, ina no na. Kiraan. Ira macar ci Uicen yo, mitengil kako a safa. To kongko no niyaan, sapisowal. Mihan takowanan, 有空我会去找你。Sakataran ko ana, saan to. 他本来也是这样子要做，cira i. Na tengil han ako i, cekal sa no namo. Sanga'en no niyam, codad no niyaro'. Niyana 程序, saan to no namo kira, no mita, ay, caay ka han ko nira, pacalay kinian a Moli i, 我希望 pafsoti, kinian a pici fa no mita, saan ko no mako i, aka kangodo to kaka, 因为 nengneng han ako ri. 越多人越好。Kaka, saan ko no mako ta, masadak ko 意见. Sanay ano masadak ko nika sa'opo'aw. Hay. Sanay hatini asa ko no mako sapipaini. Hay. Ya ira ko no kaka kira. Padodo asa kako to